Tinana o ni fanau e tokaono, e lau nei ki fetu'u e 12 le puli atu i le malamanei o le soa o Sefolosa Nofonofo. Na mate lona avaga ko le fetu'u 15 o lona vosa uluaki, kae fetu'u 3 lona gata'ine muli. Talu mei ai lana putiaki tokotasi o lana fanau. Na kamata Sefolosa ki fagai puaka ke ia fai le mauli o lona ga famili. Tia kapau koi soko atu lana fagai manu i le temi nei o uiga mo le aga'i fenua, kae kua mauli tafito mo lana fanau i le lakaga nei ki le tui. Ko le teu lenei e piki i ta'aluga la, saka na ke, ko le toe fetu'u valu. Ko le toe gagaoi faigata'a lenei e aga maua o fai, ka saka na ke foki i le fenua la ia fifai fa'i ki lenei tui la. Talie e se loko ea foki a ia i tatou la. E malie fa'i a le togi la ia, talie e se fela'aki iloa ke faigata'a. Ka ko lona lalaga la fa'i le ia e kiti, e lasi ai lo maua puli ki ai ti mo le to'o foki le ia o le kie ke lalaga ai la. E le'ai se tasi i le famili Nofonofo e gaoi papalagi, ko ia e tuku katoa ai le makeke o Sefolosa ki le tui, o tokoi kiate ia lona ta'ine lasi kua aga o ako ki le tuitui. Ko se gaoi na muna tautonu ki ai Sefolosa ko lana tio ki le faigata'a o le mauli. Ki lenei lotu la ko le toe gagaoi a kiti e fai. Talie e uluaki fete mu'a a le ia, le kie le ia ke fai ai la. Ti oki ti aga maua fakamatemate o fakama'uma'u ona fetu'u la. Ti oki ti o fakapiki a ia ki le teu la. E se tatau loa a ia, e faigaofia ke fai le fai o le teu la ia e togi atu la. Kapau loa ko au tokotasi e gaoi ia lenei teu la e lau fa'i ko aso e fa. Ti kapau loa e ma piki lua tau tinana ki ai, e feala fa'i ke ma aso lua. Fafine loto makeke ma fa'agaoi, logo faigata'a e kesekese na felave'i mo ia, ka le'ai se solo muli ai. Na faiga fakamalotoloto Sefolosa ke mauli fimalie mo katoa le fiafia o lana fanau. Ko se tinana koi ikiiki, ka kua mali lona kaiga i lana faiga tokotasi.